تکبیٖر، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر۔ أمِس یہِ وٕنکیٚنَس حوصلہٕ افزٲیی کرنہٕ خٲطرٕ محمد۔ رۄبا أمۍ سُنٛد حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل، رۄبا أمۍ سُنٛد کُن تھاو قبوٗل، رۄبا أمۍ سٕنٛدِس عیالَس کر ہدایت۔ بوج چھُ سانٮ۪ن پھیٚکٮ۪ن پٮ۪ٹھ پٮ۪وان۔ مسلہٕ چھُ، ایگزام چھُ، امتحان چھُ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ میٲنۍ یوٗٹیوٗب فیملی آسہِ سٲری ٹھیٖک۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ٹھیٖک۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھِ اَسہِ مال اَکھ زٕ اَنِمَژ، تُہۍ ٲسِو وَنان وۄنۍ یِم مال کَتھ خٲطرٕ چھِ۔ اَسہِ چھِ بَنٲومٕژ نٔو مسجد شریٖف، وۄنۍ چھِ اَسہِ توٗرۍ گژھُن۔ یِمو زٔمیٖن چھِ ترٛٲومٕژ سٲنِس مسجد شریٖفَس، تِمنٕے خٲطرٕ چھِ یِم مال، تِمنٕے چھِ حوصلہٕ افزٲیی کَرٕنۍ، تِمنٕے چھِ عزت دیُن، تِمنٕے خٲطرٕ چھِ اَسہِ یِم مال اَنِمَژ۔ یِم مال پَکناو بہٕ وۄنۍ اوٗرۍ، مٔمی تہِ چھِ تٔتی، باقٕے تہِ چھِ تٔتی، سُہ وٕچھِو تُہۍ برٛونٛہہ کُن تَتہِ کۭتیٛاہ زَنہِ چھِ۔ وٕچھِو سا میٛانہِ ویٖوٲرس، ییٚتہِ کۭژاہ زَنہِ چھِ، مَرٕد تہِ چھُ أنٛدرٕ کَنۍ ٹٮ۪نٛٹَس منٛز۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ اَسہِ تہِ گژھُن توٗرۍ، تَمہِ پَتہٕ کَمَن کَمَن آسَن یِم مال ترٛاونہِ، کیٛاہ کیٛاہ آسہِ کَرُن، سُہ لَگیو تۄہہِ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز سورُے پَتہ۔ اگر میٛانہِ ویٖوٲرسو منٛز تہِ چھِ یژھان کانٛہہ مسجد شریٖفس مدد کرُن، سِکریٖنَس پٮ۪ٹھ چھُ تۄہہِ اٮ۪کاوُنٛٹ نمبر دِتھ، تُہۍ ہیٚکِو ییٚتھی اٮ۪کاوُنٛٹ نمبرَس پٮ۪ٹھ پونٛسہٕ ترٲیِتھ۔ سُہ بنٛد، سُہ انسان چھُ خۄش قسمت آسان، ییٚمۍ سُنٛد پونٛسہٕ مسجد شریٖفس چھِ لگان، ییٚمۍ سٕنٛدۍ پونٛسہٕ سۭتۍ مسجد شریٖف تعمیٖر چھِ گژھان۔ سُہ انسان چھُ آسان واریاہ زیادٕ خۄش قسمت۔ تۄہہِ منٛز تہِ اگر کانٛہہ یژھان آسہِ مسجد شریٖفس مدد کرُن، تُلِو اٮ۪کاوُنٛٹ نمبر تہٕ یہِ تۄہہِ مرضی گژھیو، یہِ تۄہہِ حُبلول آسیو یِوان، تُہۍ ہیٚکِو تہِ مسجد شریٖفس مدد کٔرِتھ۔ مسجد پاکس، رۄبِ کائنات تھٲوِنَس قبوٗل۔ سمیہ بانو چھِ، أمۍ سوز مسجد پاکس 1000 رۄپیہِ، رۄبِ کائنات۔ مسجد ابوبکر 1000 رۄپیہِ معاونت۔ ناو ورٲے چھُ یہِ اَننہٕ آمُت 1000 رۄپیہِ۔ کُنہِ تہٕ پونٛسہٕ ورٲے یِیِو سٲری برٛونٛہہ کُن۔ تَمہِ پتہٕ کٔرِو یَتھ مسجد پاکس مدد، کیٛازِ کہِ سۄ چھِ آز اَسہِ پٲنٛژِم مسجد شریٖف۔ چھِ سانہِ خٲطرٕ یہِ خوشی ہٕنٛدۍ لمحات کہِ یَتھ مسجد پاکس چھِ آز اَتھ گامس اندر یہِ پٲنٛژِم مسجد پاک، ییٚمِچ آز اَسہِ۔ تکبیٖر، اللہ اکبر۔ أمِس یہِ وٕنکیٚنَس حوصلہٕ افزٲیی کرنہٕ خٲطرٕ محمد شفیع میٖر صٲب، یِم چیرمین چھِ مسجد ابوبکر منڈی گامس، اور أمۍ کٔر أمِس حوصلہٕ افزٲیی۔ رۄبِ کائنات تھٲیِن أمِس قبوٗل، رۄبِ کائنات کٔرِن یِمن دۄنوٕنٮ۪ن ہُنٛد یَتھ مسجد پاکس معاونت کرٕنۍ قبوٗل۔ یِم چھِ تِم لمحات، وٕنکیٚنَس گژھنو تیٖتیٛاہَن ہٕنٛدۍ دُعا مُسلمانو قبوٗل۔ واللہ بہٕ چھُس زانان، کیٛازِ بہٕ چھُس پران، بہٕ چھُس قرآن تہِ پران، حدیث تہِ پران، مےٚ چھِ پتہ یِم لمحات کیٛاہ چھِ آسان۔ اگر وٕنکیٚنُک أچھ پھوٚر کٲنٛسہِ سیوٚد گژھِ، یہِ دُنیا تہِ کریو تَس آباد رۄبِ کائنات، ٲخرت تہِ کریو رۄبِ کائنات آباد۔ دَپان یِم یَتھ مجلِس اندر بٮ۪مار، تِمَن کر شفا۔ رۄبِ کائنات شفایہِ کاملہ کرکھ عطا، شفایہِ عاجلہ کرکھ عطا۔ رۄبِ کائنات لۄکٹیو اندر چھِ بٮ۪مار، تِمَن کر شفا عطا۔ مستوٗراتو اندر چھِ بٮ۪مار، تِمَن کر شفا عطا۔ رۄبِ کائنات شفایہِ کاملہ کر عطا، شفایہِ عاجلہ کر عطا۔ دِنہٕ والٮ۪ن ہُنٛد دیُن تھاو قبوٗل، رٹن والٮ۪ن ہُنٛد رٹُن کر قبوٗل، یہِ مسجد کرن پننہِ بارگاہہِ اندر قبوٗل، یہِ مسجد ہٕنٛز زٔمیٖن کر قبوٗل، یہِ مسجد ہٕنٛز معاونت کر قبوٗل۔ رۄبِ کائنات یہِ مسجد تھاوُن فتنہٕ فسادو ورٲے، رۄبِ کائنات یہِ مسجد تھاوُن فتنہٕ فسادو ورٲے، تمام گرٕ تھاوُن فتنہٕ فسادو ورٲے، مٲرۍ گام چہِ سارے مسجد تھاوُن فتنہٕ فسادو ورٲے۔ رۄبِ کائنات اَتہِ گژھِ چلُن چونُے نظام۔ اَتہِ گژھِ چلُن نظامِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اَمہِ پتہٕ چھُ حوصلہٕ افزٲیی کرٕنۍ خٲطرٕ غلام رسول تیلی صٲب، یِم یَتھ مسجد پاکس خزانچی چھِ۔ رۄبِ کائنات تھٲیِن أمۍ سٕنٛز تقویٰ قبوٗل، رۄبِ کائنات تھٲیِن أمۍ سُنٛد عشق قبوٗل۔ یہِ چھُ گُلزارُک قطار لگان۔ رۄب تھٲیِن أمۍ سُنٛد عشق قبوٗل، رۄب تھٲیِن أمۍ سٕنٛز محنت قبوٗل، رۄب تھٲیِن أمۍ سٕنٛز یہِ معاونت قبوٗل، رۄب کٔرِن أمۍ سٕنٛدِس عیالس میٲنی، أمۍ سٕنٛدِس عیالس کٔرِن ہدایت، أمِس بنٲیِن صالح اولاد، أمۍ سٕنٛدِس گرس اندر اگر کانٛہہ بٮ۪مار تس کٔرِن شفا، شفایہِ کاملہ کٔرنس عطا، شفایہِ عاجلہ کٔرنس عطا، غم تہٕ پریشٲنی کٔرنس رۄبِ کائنات دوٗر۔ وٕنکیٚنس چھِ اَسہِ حوصلہٕ افزٲیی کرٕنۍ خٲطرٕ أمِس بیٛاکھ اکھ بُزرگ، یَس ناو چھُ غلام رسول وازا صٲب۔ اَوَے ووٚن مےٚ، أمۍ سُنٛد معاونت تھٲیِو رۄبِ کائنات قبوٗل، أمۍ سُنٛد حوصلہٕ افزٲیی تھٲیِو رۄبِ کائنات قبوٗل۔ أسۍ چھِ دعا کران، رۄبا غلام رسول وازا صٲبٕنۍ معاونت تھاو قبوٗل، أمۍ سُنٛد ییٚتیُک یُن تھاو قبوٗل، أمۍ سُنٛد عیال تھاو وارٕ کار، رۄبا أمۍ سٕنٛدِس عیالَس کر ہدایت، أمۍ سٕنٛدٮ۪ن لٔڑکَن کر ہدایت، أمۍ سٕنٛدٮ۪ن کورٮ۪ن کر ہدایت، أمۍ سٕنٛدِس گرَس اندر اگر کانٛہہ مصیبت، رۄبا أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس کر۔ یِم حظ یِم تِم سا یور بیٛاکھ لوگ۔ جانا بیگم، ییٚمِس زوجہ چھِ، محمد سُبحان تیلی صٲبٕنۍ خانٛدارنہِ، أمۍ کٔر أمِس پننہِ جایہِ حوصلہٕ افزٲیی۔ رۄبا دعا چھِ کران، أمۍ سٕنٛز یہِ حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل، أمۍ سٕنٛز یہِ معاونت تھاو قبوٗل۔ بیٚیہِ آیہِ اَسہِ یور بیٛاکھ موج، آتا بیگم، ییٚمِس زوجہ چھِ مرحوٗم عبدالمجید وازا صٲبٕنۍ خانٛدارنہِ۔ أمۍ کٔر أمِس پننہِ جایہِ معاونت سُنٛد شُکر ادا۔ رۄبا یِمن تھاو پننہِ بارگاہہِ اندر قبوٗل۔ رۄبا یِمن دۄن تھاو قبوٗل۔ رۄبا یِمن کر دہ در دُنیا، ہزار در کرکھ ٲخرت عطا۔ بیٚیہِ چھِ وٕنکیٚنس اَسہِ جمیلہ بیگم، أمۍ تہِ کٔر حوصلہٕ افزٲیی، رۄبا یہِ کرُن پننہِ بارگاہہِ اندر قبوٗل۔ تُہُنٛد عیال کرُن پننہِ بارگاہہِ اندر قبوٗل۔ أمۍ دۄن تھاو قبوٗل۔ تِہنٛز معاونت تھاو قبوٗل۔ بیٚیہِ حظ چھِ اَسہِ یور منیٖرا، یِم خانٛدارنہِ چھِ بشیٖر احمد تیلی صٲبٕنۍ، رۄبا یِمو کٔر أمِس حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل، رۄبا یہِ سٲنۍ مسجد پاکس معاونت تھاو قبوٗل، رۄبا یِہٕنٛز معاونت تھاو قبوٗل۔ بیٛاکھ آیہِ اَسہِ یور مُسلمان بیٚیہِ أمِس حوصلہٕ افزٲیی کرنہٕ خٲطرٕ، أمِس چھُ ناو رفیقہ بیگم، یِم خانٛدارنہِ چھِ عبدالرشید وازا صٲبٕنۍ، رۄبا أمۍ سٕنٛز یہِ حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل، رۄبا أمۍ سٕنٛز حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل، رۄبا أمۍ سٕنٛز حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل۔ رۄبا أمۍ سٕنٛدۍ کُن تھاو قبوٗل۔ رۄبا أمۍ سٕنٛدِس عیالَس کر ہدایت۔ بیٚیہِ آیہِ یور میون مٲلۍ صٲب، أمِس بہٕ گوبا وَنان۔ یَس ناو چھُ رفیقہ بیگم، یہِ چھِ مےٚ مٲلۍ۔ أمِس چھُس بہٕ عرفِ عامَس اندر گوبا وَنان۔ أمۍ سٕنٛز معاونت کٔرِو رۄبِ کائنات قبوٗل۔ أمِس چھُ دود، تَتھ دٲدِس کٔرنس رۄبِ کائنات شفا عطا۔ أنٛدرِمٮ۪ن دادٮ۪ن کٔرنس أنٛدری شفا، نیٚبرِمٮ۪ن دادٮ۪ن کٔرنس نیٚبری شفا۔ بیٚیہِ آیہِ اَسہِ یور بیٛاکھ موج، شاہیٖنہ بیگم، یِم خانٛدارنہِ چھِ عبدالرشید وازا صٲبٕنۍ۔ أمۍ کٔر أمِس پننہِ بیٚنہِ حوصلہٕ افزٲیی۔ رۄبِ کائنات تھٲینَس قبوٗل، رۄبِ کائنات کٔرِن أمِس قبوٗل، رۄبِ کائنات کٔرِن أمِس معاونت قبوٗل، رۄبِ کائنات تھٲیِن أمِس جذبَس قبوٗل۔ رۄبِ کائنات تھٲیِن أمِس جذبَس قبوٗل۔ یورٕ آیہِ میون بیٛاکھ کوٗر۔ پروینا کوٗر آیہِ اَسہِ یور۔ رۄبِ کائناتا، أمِس معاونت تھاو قبوٗل۔ رۄبِ کائناتا، أمِس حوصلہٕ افزٲیی تھاو قبوٗل۔ پروینا یُس خانٛدارنہِ چھِ ریاض احمد وازا صٲبٕنۍ۔ رۄبا، أمۍ سٕنٛز معاونت تھاو قبوٗل۔ رۄبا، أمۍ سٕنٛدِس عیالَس کر ہدایت۔ بٔڑ دعا چھِ، رۄب کٔرِن یِمَن عیالَن ہدایت۔ رۄب کٔرِن یِمَن عیالَس ہدایت۔ رۄب کٔرِن اَسہِ ییٚتٮ۪ن جمع گٔژھمٕتٮ۪ن ہدایت۔ تمام مسلمانن تھٲیِو رۄبِ کائنات حفظ و اَمانَس اندر۔ یورٕ آیہِ بیٛاکھ موج اَسہِ، حاضر کوٚر پنٕنۍ حضوٗرن اندر۔ مرد روٗزِو اَکہِ سایڈٕ، حضرات روٗزِو بیٚکہِ سایڈٕ۔ مرد حضرات روزن اَکہِ سایڈٕ، مرد حضرات روزن اَکہِ سایڈٕ۔ رۄبا، أمِس تھاو قبوٗل، رۄبا، أمِس تھاو قبوٗل۔ یَپٲرۍ آو اَسہِ بیٛاکھ بَچہٕ اَکھ، عدنان جواد۔ رۄبِ کائناتا، أمۍ سٕنٛز یہِ جذبہٕ تھاو قبوٗل پننہِ بارگاہ اندر، أمۍ سٕنٛز یہِ معاونت تھاو قبوٗل پننہِ بارگاہ اندر۔ لہذا چھُس بہٕ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ وَنان، أسۍ چھِ تمام مسلمانَن ہٕنٛدۍ شُکُر گُزار، بڈگام کٮ۪ن مسلمانَن ہٕنٛدۍ شُکُر گُزار، أسۍ چھِ جامع مسجد بڈگام کہِ انتظامیہ کمیٹی ہٕنٛدۍ شُکُر گُزار۔ أسۍ چھِ مسجد انتظامیہ کمیٹی، اَکھ مسجد شریف مسجد ابراہیم، اَمِکۍ تہِ ما آسن کینٛہہ حضرات ییٚتہِ، أسۍ چھِ ییٚتہِ کمیٹی ہٕنٛدۍ تہِ شُکُر گُزار کہِ یِم چھِ اَسہِ بار بار یور یِوان اور یِم تہِ اِنشاءاللہ یَتھ مسجد پاکَس کَرَن مدد۔ بہٕ چھُس بِلا لحاظ مسلک و جماعت بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ کَران یہِ گُزٲرِش تمام بڈگام کٮ۪ن مُسلمانَن، تُہۍ مہٕ تھٲیِو توقع کینٛہہ کہِ اَسہِ یی بیٛاکھ گام یہِ مسجد بَناونہٕ خٲطرٕ۔ اور أسۍ گژھو نہٕ گامہٕ نٮ۪بر نیرٕنۍ تہِ کِہیٖنۍ۔ پانَس خٲطرٕ گرٕ، تُہۍ تہِ بنٲیِو چھِ بھرپوٗر یَتھ مسجد پاکَس معاونت کرنَس اندر۔ اور بہٕ چھُس ییٚمہِ چیٖز خٲطرٕ تیار، سٲنۍ مسجد کمیٹی چھِ تیار، سٲنۍ مُسلمان چھِ تیار۔ أسۍ کرو بھرپوٗر یَتھ مسجد پاکَس معاونت۔ سانہِ طرفہٕ آسہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ رُکاوٹ۔ اگر یِمَن کُنہِ ساتہٕ سانہِ سۭتۍ یِنٕچ ضروٗرت تہِ آسہِ، اور میٲنۍ مسجد کمیٹی تہِ آسہِ تیار، بنفسِ نفیس آسہٕ بہٕ پانہٕ تہِ تیار یِمَن سۭتۍ ییٚتٮ۪تھ یِمَن میٛٲنۍ ضروٗرت آسہِ۔ بس ییٚتٮ۪تھ یہِ چھُ پرٛاران کہِ بہٕ اوسُس پران نعتِ شریٖف۔ اور حمد و ثنا پتہٕ چھِ أسۍ لٲزمن کہِ أسۍ کرو تعریٖف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تِم تعریٖف چھِ أسۍ نعتن اندر تہِ کران، تِم تعریٖف چھِ أسۍ درود پٔرِتھ تہِ کران۔ لہذا چھُ أمِس شوق، بہٕ ہسا پران نعتِ شریٖف۔ امہِ برونٛٹھ تہِ بہٕ کرٕ یِہٕنٛدۍ ناو مینشن، گۄڈٕ دِمو أسۍ أمسٕے قاری کی پَرِ نعتِ شریٖف۔ رضوان احمد میٖر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدینس منٛز وٕچھُم قیامت چونٕے۔ مکس منٛز پاک کرنک پاک وطن۔ مدینس منٛز وٕچھُم قیامت چونٕے۔ ییٚلہِ ژٕ گٔیَس اُکنُے، گٔژھِس اُکنُے۔ کَتھ؟ رۄبِ کائنات تھٲوِنَس قبوٗل۔ بیٛاکھ مےٚ بیٚیہِ آو یورٕ، أمۍ کٔر 500 رۄپیہِ مسجد پاکَس معاونت۔ رۄبِ کائنات تھٲوِنَس قبوٗل۔ رۄبا، اَسہِ مُسلمانَن ہُنٛد دِل کھول اَمہِ چیٖز خٲطرٕ۔ رۄبِ کائناتا، أنٛدرِمٮ۪ن دادٮ۪ن کرس أنٛدری شفا، نیٚبرِمٮ۪ن دادٮ۪ن کرس نیٚبری شفا۔ رۄبِ کائناتا، لا علاج بٮ۪مارن کر پاک پروردگارا شفاے کاملہ عطا۔ رۄبِ کائناتا، أمۍ سٕنٛدِ 500 رۄپیہِ تھاو قبوٗل۔ رۄبِ کائناتا، أمِس کر عرشُک شفا عطا، أمِس کر عرشُک شفا عطا، أمِس کر أنٛدرِمٮ۪ن دادٮ۪ن أنٛدری شفا، أمِس کر نیٚبرِمٮ۪ن دادٮ۪ن نیٚبری شفا۔ رۄبا، کرس وٕنکٮ۪ن سۭتۍ قبوٗل۔ رۄبا، دِنہٕ برونٛٹھ کر دِنہٕ والٮ۪ن ہُنٛد دیُن قبوٗل۔ رۄبا، دِنہٕ برونٛٹھ کر دِنہٕ والٮ۪ن ہُنٛد دیُن قبوٗل۔ یپٲرۍ آیہِ میون بیٛاکھ موج، أمۍ دِتۍ 500 رۄپیہِ۔ أمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ شاہیٖنہ بیگم۔ أمۍ کٔر مسجد پاکس بیٚیہِ 500 رۄپیہِ معاونت۔ رۄبِ کائنات، أمِس تھاو قبوٗل۔ أمۍ سٕنٛدۍ ہم تہٕ غم کر دوٗر۔ پاک پروردگارا، أمِس کر أنٛدرِمٮ۪ن دادٮ۪ن أنٛدری شفا، نیٚبرِمٮ۪ن دادٮ۪ن کرس نیٚبری شفا۔ ولی یتھ مسجد پاکس بناوو نہٕ اورُک کانٛہہ تہِ، یتھ بناوو ییٚمہِ بستی ہٕنٛدۍ مُسلمان، انشاءاللہ۔ اسہِ پیٚیہِ نہٕ باقٕے گامن گژھُن کینٛہہ۔ انشاءاللہ چھُ اُمید، یِہوٚے گام، یِہوٚے بستی، ییٚمہِ